Kristu vdùng taq shúngshø̀ng we nvm vchv̀ng rìe. Dèní gø dvtan kàru mvshøl cv́nshì we lèsø̀n 20 lùng wa lùng íe. Dèní nø dvtan kàru 10 tot mvshøl svng yv̀nglv́m íe. Íwe shvní 10 tot mvshøl svng mvyà ngì dvgvp ngàí vzv̀ng màshǿnshaq yv̀m we shø̀ngrán shvngøt lùng vwá lò we shø̀ngrán vshø̀mpv̀n vl dang svmaqcè shø̀n rà we shø̀n mvgøm shìá mì rvt nø we lùng shvní shø̀n daq ngòe. Shvngøt lùng vwá lò we shø̀ngrán rì vshø̀mpv̀n vle. Shvngøt lùng vwá lò we shø̀ngrán rì vshø̀mpv̀n vl we taqkèní dvzøk shvngøt lùng pø̄ nò we tvrà nø 6 tot taq shø̀ nò nø dòdí mø̄ nò we tvrà nø 8 tot kèní 9 tot taq shø̀ nòe. Dvzøk rì pø̄ nò we taq dvzøk chuq lùng nvng dvzøk shvngøt lùng pø̄ nò lùng dvhø̀ shø̀ngrán vní lùng í dvhwa nòe. Shø̀ngrán nvmlat lùng nø vsvng tiqcèn vbì mùn vbì kíng gǿ svng tipdip mò we shø̀ngrán 7 tot 1 ciq kèní 8 ciq høq shø̀ nò nòe. Vrá shø̀ngrán vní lùng wa lùng nø muqlàng yv́ng øp kv́ng róngtv̀ng nvng vyv̀ngcè mørdv̀ng vsvng luksuk rep we shø̀ngrán dvta nò we nø 7 tot 9 ciq kèní 17 ciq taq vle. Dvzøk shvngøt lùng pø̄ nò we zv̀n dvtot nø dòdí shvngøt lùng mø̄ nò we shø̀ngrán dvta nòe. Welùng dø tiqdvchá dòdí vchuq lùng nvng shvngøt lùng ní dvhø̀ gø shø̀ngrán vní lùng í dvhwa nòe. Shø̀ngrán nvmlat lùng nø kàru rvdòlcè lá ngò we muqlàng dvzv́r muqlàng kèní láshì daqì we shø̀ngrán a nvng vrá shvkcè vní gǿ bong lúngì we shø̀ngrán ya vní lùng í dvhwa nòe. Íwe gvray høpnøt gwen chv̀ng shvngøt lùng op mò we shø̀ngrán taq nø dvhwa nò we màvl. Yohan nø àng svng shø̀ngrán tvtànlv́m dvpvt muqlàng taq lap svng vbón yà ngà nø 4 tot kèní 9 tot høqò shø̀ngrán nø gvray øp kv́ng róngtv̀ng mørdv̀ng dvzv́r Yohan svng pvlàcè taq shǿl bǿà nø shvyá ngò we shø̀ngrán tvrà shø̀ nòe. Íwe yàyv́ng 10 tot 1 ciq taq nø àng nø rvgaq tø̀mø vl we tvta nòe. Pàwálv́m wa nìnø yàyv́ng 1 ciq røì 10 tot 1 ciq røng daq ngòe. Wekvt nònggùn gvzá kv́ng we muqlàng dvzv́r shø̀ngsháng tiq gǿ muqlàng taq lap kèní láshì daqì we svng ngàí yà ngòe wa rvt nø àng nø muqlàng kèní láshì daqì we muqlàng dvzv́r svng yà ngò we nø rvgaq tø̀mø àng vl dvgvp yà ngò lùng svng tvta nò we í rvt nø dvzv́r Yohan nø 10 tot taqò shø̀ngrán yv̀nglv́m dvpvt nø àng nø rvgaq tø̀m svng tvtv̀ng daqà we tvta nòe. Àng nø rvgaq tø̀mø vl we tvta nòe. Íwe nøngmaqí yv̀nglv́m lùng nø nònggùn gvzá kv́ng we muqlàng dvzv́r shø̀ngsháng tiq gǿ wa shø̀ nò kà rvt nø vsvng tiqmaqí nø yagǿ nø Vkàng Yesu svng wa dùe wa dà ngò we v̄le. Pàwálv́m wedø dà ngò ma wa nìnø tiq àng nø rvmøtni dopshìe wa shø̀ nòe. Vní nø àng vgō nø mvshø̀ng mènéni døpshìe. Vshø̀m nø àng mørdaq nø nv̀m dø shore. Vbì nø àng hí tang ni nø svmi tvrúng dø gwae wa shø̀ nò rvt nø yarì shvngbe nø Vkàng Yesuò ang ngø̀r dvgòng svng tvnúò dø shvmrvt nø, Yagǿ nø Vkàng Yesu í vdùe wa vsvng tiqmaqí wedø dvdamòe. Iwe Vkàng Yesu mø̀í muqlàng dvzv́r ni iwe nø yayv́ng chaqdvp angkàrìí tvtanòe. Pàwálv́m wani nø yayv́ng shaq kv́ng we muqlàng dvzv́r, mø̀í nø nònggùn kv́ng we muqlàng dvzv́r wakà nø yabuk vdùng taq vshø̀m kvt shø̀nòe. Nvmlat kvt nø 5 tot 2 siq. Vní kvt wa kvt nø akvt rø bǿshà siq, 10 tot 1 siq. Vshø̀m kvt wa kvt nø 18 tot 21 siq taq nònggùn kv́ng we muqlàng dvzv́r wa shø̀nòe. Wervt nø nònggùn kv́ng we muqlàng dvzv́r wa rvt nø yagǿ nø muqlàng dvzv́r Gabriel í vdùe wa mùngkà svra tékaqí dvdamòe. Pàwálv́m wani Gabriel wakà nø Hebru kà í, Gvray nø ngàò jórnònggùn íe, Gvray nø ngàò shaqkòngà íe wa we lvjøm vl bø̀nge. Gabri nø wakà nø ngàò jórnònggùn wakà, el nø Gvray wakà íe. Wervt nø yagǿ nø dvzv́r Yohaní muqlàng kèní lashì daqì we yv̀ng yà ngà we muqlàng dvzv́r gø nø muqlàng dvzv́r Gabriel í vdùe wa nø wedø vsvng tékaqí dvdamòe. Pàwálv́m wani nø Gabriel wakà ang lvjøm nø Gvray nø ngàò kòngà íe, ngàò jórnònggùn íe wa we lvjøm vl we bø̀ng í rvt íe. Iwe yayv́ng muqlàng kèní lashì daqì we muqlàng dvzv́r gø, dvzv́r Yohaní yv̀ng yà ngà gø angò mø̀rshv̀m nø yadø vbí pv̀n vl we wedø shø̀nòe. Nònggùn gvzà kv́ng we muqlàng dvzv́r, muqlàng kèní lashì daqì we Yohaní yv̀ng yà ngà gø nø tiqnv̀mshá yv́ngshì we vbí pv̀n shø̀nòe. Nvmlat pv̀n nø ang nø rvmøtni dopshìe wa shø̀nòe. Vkàng Yesu gø muqlàng taqlvp rvmøt taq taq ngvng yà ngì wa nø shø̀nòe. Wekvt nø ang vrá lashì daq kvt gø ang vsvng angcè pè ngà nø jórnònggùn nò brìmbrìm shór we dvgòng nvngnvng muqlàng rvmøt taq lvngshø̀ng daknge wa nø Mati kàru 24 tot 30 siq taq shø̀nòe. Wervt nø vsvng tiqmaqí yagǿ nø muqlàng dvzv́r yagǿ nø Yesu íe wa nø dvdamò we nø yalùng rvt gø íe. Vrá vní taq nø ang vgó nø mvshø̀ng mènénní døpshìe wa shø̀nòe. Mvshø̀ng mènénní ang vgó døpshì we nø Gvrayí Nowa nvng wà yà ngà we kagvp svng dvdv̀mrøn dvzv́re. Nowaí vshø̀shø̀m taqkèní léshì nø Gvray kaq svng wv́rnongpà shvrong bǿà kvt Gvray ang wv́mshì nø akvt kèní ngàí nø tì tvnvm dvzø̀rò weí rvgaq tø̀m vsvng kaq màshvmv́nglv́m íe. Ngàí rvgaq tø̀m vsvng kaq màshvmv́nglv́m tì vrá tì tvnvm vrá màdvzø̀rlv́m kagvp nø ngàí mvshø̀ng mènén taq gv̀lòe. Mvshø̀ng mènén dvtánshì daq kvt vrv̀m kagvp welùng svng ngàí dvdv̀mrøn dakngòe wa kà dø tiqdvcha welùng svng dvdv̀mrønlv́m dvpvt ang nø mvshø̀ng mènénní døpshì dø dvzv́r Yohaní yv̀ng yà ngà lùng í vdùe wa nø dvdv̀mlv́m vle. Vrá vshø̀m taq nø ang mø̀r daq nø vnv̀m dø shóre wa shø̀nòe. Vkàng Yesu ang mø̀rshv̀m tiqshø̀ngshv́ng vmvtná mì dvgvp gø ang lv̀mboqrì ang mø̀r nø vnv̀m dø shóre. Shór we yv̀ng yà ngà dang Mati kàru 17 tot 2 siq taq shø̀n yà ngà. Yasiq rvt gø vsvng rìí nø yagǿ nø Vkàng Yesuí vdùe wa dvdamò we íe. Vrá vbì taq nø ang hí tang ni nø svmi tvrúng dø gwàe wa shø̀ nòe. Yalùng nø darì Israel dvcì cèrì rvgaq mvgung mungò vl dvgvp vyá ngí nø rvmøt tvrúng wáshì nø Israel dvcì cèrì svng tvkøq yà ngà. Yaqdø ngí nø tvmì tvrúng wáshì nø Israel dvcì cèrì svng dvgá yà ngà tvrà. Bóngvm kàru 13 tot 21 ciq kèní 22 ciq taq shø̀ nò lùng svng dvdvm rǿn dvzv́r we í vdùe wa nø dvdvmshìe. Vsvng tiqmaqí muqlàng dvzv́r we gø nø Vkàng Yesu íe wa dvdamò we mvtu vrá tiqlùng nø Dvtan kàru nvmlat tot 15 ciq taq ang hí tang ni nø ràdv̀ng taq dvchǿngshaq í we dvjǿlshaq mvshǿng dø vshv́m mé wa kà rvt nø yagǿ nø Vkàng Yesu í vdùe wa nø dvdamòe. Í we wegǿ nø Vkàng Yesu mø̀í we muqlàng dvzv́r í we shá dvzv́r lùng nø ang nø 6 ciq taq shø̀ nò dø tiqdvchá ang dvgv́mshì we nø muqlàng rvgaq pv́n yà ngà pè gvray ang bø̀ng taq kèní dvgv́mshìe wa shø̀ nò kà rvt nø Vkàng Yesu nø í màdu wa dvdvmshìe. Pàwálv́m wani nø gvray ang dvgv́mshì dvgvp nø ang vdè bø̀ng taq kèní dvgv́mshìe. Hebru shvrì kàru 6 tot 13 ciq taq wani nø ang mvdv̀m té reng we dvgá màvl rvt nø ang vdè svng tvnushì nø dvgv́mshìe wa shø̀ nò we kà v̄le. Wervt nø yagǿ nø muqlàng dvzv́r í we muqlàng dvzv́r dvgá tiq gǿ í we tvta nò we nø muqlàng dvzv́r shø̀ngsháng tiq gǿ wa kà í yalùng tvta nòe. Vzv̀ng shø̀n bǿngà dø tiqdvchá shø̀ngsháng wa kà, muqlàng dvzv́r shø̀ngsháng wa kà nø Heleni kà taq nø alon, alos wa kà la ngòe. Alon, alos wa kà nø muqlàng dvzv́r pv̀n ni í we dvgá tiq gǿ wa kà lvjø̀m vl we kà íe. Wervt nø yagǿ nø muqlàng dvzv́r ni í we dvgá tiq gǿ í we tvta nò we kà íe wa lùng nøngmaqí ceng ràe. Akvt nø 2 ciq wa ciq røng dakngòe. Ang wur taq nø vgángshaq í we kàru rvdòlcè la ngòe. Ang hí vbàng pà nø nvmuk dvrá mvdv̀m, vgwepà nø vbátø̀m taq vzv́lshì sórí wa shø̀ nø yayv́ng ang wur taq nø kàru rvdòlcè tiqlùng, vgángshaq kàru rvdòlcè tiqlùng la ngòe wa shø̀ nòe. Kàru rvdòlcè yalùng dvng mùngkà svrarìí dvdamò we màbung we mvmé pv̀n v̄le. Kàru rvdòl yalùng nø vsvng tiqmaqí dvdamò we nø dvzøk shvngøt lù ngí tip vdipshaq kàru rvdòl íe. Dvzøk shvngøt lù ngí tip vdipshaq lùng pǿn bǿà we kàru rvdòl í rvt nø wedø vgángshaq la ngò we íe wa mùngkà svra tiqmaqí shø̀ nòe. Í we vsvng tiqmaqí wa nìnø we lùng ni í we Yohaní dvzv́r Yohaní vmlv́m tvka mò we í rvt nø dvzv́r Yohaní vmshvlalv́m tvpvt tvcà mò we íe wa gø dvda mòe. Vrá svra tiqmaqí nø ang nø ang vbàng tvng nø nvmuk dvrá mvdv̀m mvzv́lshì nø ang vgwé pà tvng nø vbátø̀m taq vzv́lshì høq té we muqlàng dvzv́rí la ngò rvt nø kàru rvdòl nø cv̀m dø yv̀ngshì we íe. kàrú rvdol welùng nø dvzøk shvngøt lù ngí tip vdipshaq, Vkàng Yesuí vpǿnshaq kàrú rvdol íe. Wervt nø vgángshaq lá ngò we íe wa dvda mòe. Iwe welùng mø̀í dvzøk shvngøt lù ngí tip vdipshaq kàrú rvdol taq nø mùnggàng rvgaq taq gvray gvsvng í wàò we bv̀nlì gvray angò gvcvtrì tvtanò we tvràrì vrúò we kàrú rvdol íe. Iwe kàrú rvdolcè yalùng nø muqlàng dvzarì vgángshaq lá ngò we kàrú rvdolcè yalùng nø welùng mø̀í dvzøk shvngøt lù ngí tip vdipshaq kàrú rvdol mø̀í walùng nø 10 tot 8 ciq kèní 10 ciq vdùng taq tvtanòe. Yalùng nø gvrayò ang mùngkà Yohan svng zíò nø angí vrá tvshvnglv́m dvpvt í we tvtanòe. Yalùng ang pǿnkà nø tvn weciq svng tuq daqì kvt rá shø̀nlv́m í lúnge. Weciq lá svng høq daqì kvt rá ang lvjø̀m shø̀nlv́m í daqe. Dvzv́r Yohaní muqlàng kèní láshì daqì we nònggùn gvzà kv́ng we muqlàng dvzv́r nø ang vbàng hí nø nvmukdvrá mvdv̀m vzv́lshì nø ang vgwé hí nø rvgaq mvdv̀m vbátø̀m mvdv̀m vzv́lshì we ang lvjø̀m nø muqlàng dvzv́r yà gø nø nvmukdvrá nvng rvgaq svng pv́n yà ngà pè gvray nvmukdvrá nvng rvgaq angkàng gvray ang dvzv́r í we mvshv́lpvra tvtanò lùng íe. Nvmukdvrá mvdv̀m gø rvgaq mvdv̀m gø ang nø vmíng vkang vl pè jor nònggùn vl pè í we mvshv́lpvra íe. Darì vsvng rìí cèl mvzan wàò dvgvp nø jòrv́m bǿò we ang jòrv́m í we rvgaq taq nø hí vzv́lshì we vtung lvng yà ngà. Wekvt nø angí dángké bǿò we vsvng vgō mvdv̀m ang hí vzv́lshì we vtung lvng yà ngà. Yalùng nø ang nø jòrv́m í rvt nø angí dángké bǿà we vsvng pv̀n shvngbe mvdv̀m vmíng vkang vl we tvtanò we kà íe. Angí jòrv́mò we vsvng rì nø angò bashà angò shuq í we tvtanò we mvshv́lpvra íe. We Parasi muqlàng kèní láshì daqì we muqlàng dvzv́r gø nø gvray cheng kèní láshì daqì we gvray dvzv́r í we tvtanò nø ang nø rvgaq tø̀mø gø nvmukdvrá taq gø vmíng vkang vl we shvngbe svng øp gǿ mò pè í we tvtanò we mvshv́lpvra íe. Akvt nø 3 ciq røng dakngòe. Kàngkì vkiq pà dø shaqmèí vkiqe. Ang vkiq bǿì nìnø muqgø̀m we shaq shvngøt lù ngí gø vdèdè shaq dvraq wèí vtanòe wa shø̀nø. Yayv́ng muqgø̀m we shaqí muqlàng dvzv́r vkiq kà svng vtanòe wa kà nø gvray gvsvng shø̀n we kà í vdùe. Kàngkì vkiq pà dø shaqmèí vkiqe. Wa lùng nø gvray kàngé lùng tvtanò we íe. Shànshér kàru taq gvray kàngé lùng nø kàngkì vkiq we kà svng shvbung yà ngà we vle. Kàngkì vkiq we kà nvng shvbungòe. Gvray ang shø̀n kà nø kàngkì vkiq we kà nvng shvbungò we. Hoseya kàru 11 tot 10 ciq taq gø dvtanòe. Wekvt nø ang kàngkì dø vkiq we kà svng muqgø̀m we shaq shvngøt lù ngí vdèdè shaq dvraq wèí vtanòe wa kà nø muqgø̀me wa kà nø shànshér kàru taq mvme yv́ng shø̀nòe. Gvray shø̀n kà nø muqgø̀m we svng shvbungòe. Bóngvm kàru 19 tot 19 ciq taq gø Moshi svng gvray kà shø̀n daqì kà nø muqgø̀m we shaqì kà tvngshì daqì wa shø̀nò we v̄le. Vrá nø Shvgòn Zàywà 29 tot 3 ciq taq gø gvray ang shø̀n kà nø muqdø gø̀me wa shø̀nò we v̄le. We mvdv̀m dvbùshv̀ng kà Yohan kàru 12 tot 27 ciq kèní 31 ciq vdùng taq gø vkàng Yesu gvray svng røtshì kà svng nø gvrayí vtv́n daqà kà nø anggur hǿm vlrìí nø muqgø̀m we kàshaq dø tá yà ngà. Wervt nø gvray ang shø̀n we kà nø muqgø̀m lùng nvng shvbú ngò lùng nø gvray nø jórnònggùn vlpè í we vmíng vkang zø̀ mò pè í we dvtá nò we mvshvlpvra íe. Vrá we mvdv̀m nø muqlàng dvzv́r shaqmèí vkiq we kà svng muq shvngøt lùngí vtv́n daqà lùng nø muqlàng dvzv́r vkiq kà svng gvrayí tubò mò we dvtá nò we íe. Muqgø̀m we muq shvngøt lùng wa kà nø gvray nø shvngøt nø angmaq Yoda svngrì vtúng taq gø̀ kø̀m we, kø̀m zøp we, té tøng we nvmbat cón yà ngà rvt nø gvray ang shø̀n kà nø gø̀ kø̀m we, té tøng we mvshvlpvra íe. Wervt nø gvray nø té tøng nø pà gvwá dáng we gvray í we nø muq shvngøt lùng gø̀m weí dvtá nò lùng nø gvray angò jórnònggùn, gvray angò vmíng vkang svng dvtá nò we kà íe. Í we 4 ciq taq muq shvngøt lùngí vdèdè shaqí vtv́n bǿà kvt ngàí vrūlv́m wà ngò nøng nø muqlàng kèní ngà svng muq shvngøt lùngí shø̀n bǿà kà werì svng èmaò mènàrú ní èvl we kà ngàí tá ngòe wa shø̀ne. Muqlàng kèní Yohan svng shø̀n kà shø̀n daqì gø nø vkàng Yesu í vdùe. Wervt nø ang svng muqgø̀m we kàí muqlàng dvzv́r gø vkiq kà svng vtv́n daqà kà nø kapà wa we nø dvzv́r Yohaní nø tá yà ngà, ceng yà ngà pà íe. Í we màlv́m màrúlv́m dvkvm yà ngà. Yalòng dang mungkà svrarì mvmé pv̀n dvda mòe, vsvng tiqmaqí dvda mò we nø muq shvngøt lùngí shø̀n daqà kà nø gvray kà ngé lùng chiqò we kà í rvt nø màrúlv́m dvká mò we í vdùe wa vsvng tiqmaqí dvda mòe. Í we dvgá tiqmaqí dvda mò we nø we lùng nø muq shvngøt lùngí shø̀n daqà kà nø vtv́n daqà kà nø rvgaq tø̀m vsvng dvpvt mvceng we gvray ang gvcvt kà í rvt nø màrúlv́m màlv́m dvzv́r Yohan svng dvkvm yà ngà we í vdùe wa dvda mòe. Wedø tiqdvchá Daniel svng gø angí yà ngò we shø̀ngran màrúlv́m màlv́m wedø dvkvm yà ngà kà nø Daniel kàrú 8 tot 26 ciq taq gø 12 tot 4 ciq, 9 ciq taq gø v̄le. We mvdv̀m dvzv́r Poloí muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng taq tá yà ngà kà gø dvgá svng kaq shá dvzv́r mvlónshì we kà í we kà 2 Korintu kàrú 12 tot 4 ciq taq vrū yà ngà pà dø tiqdvchá gvray ang nvng ceng we kà mùnggàng vsvng dvpvt mø̀í we kà í rvt nø dvzv́r Yohan svng màlv́m màrúlv́m dvkvm yà ngà we í vdùe wa nø dvdvmshìe. Akvt nø 5 ciq kèní 6 ciq røng daq ngòe. Wekvt ngàí yv̀ngò we nvmukdvrá nvng vbá tø̀m svng vzv́lshì we muqlàng dvzv́r wegø nø muqlàng kaq ang vbàng wur hángshì taq sórí. Muqlàng nvng wedùng taq vl dv́ngte, rvgaq nvng wedùng taq vl dv́ngte, nvmukdvrá nvng wedùng taq vl dv́ngte svng pán yà ngà nø dvciq lvpat mvrel larel cón dv̀ng wáshì pè ang bø̀ng svng tǿò nø dvgà mòe. Angí dvgà mò we kà nø rvtø̀ nø akvt kèní kukaq chiq alv́m tvrà màlá mì wáshø̀ nòe. Nvmukdvrá nvng vbá tø̀m svng vzv́lshì we muqlàng dvzv́r wa kà nø shø̀m kvtkvt yà yv̀ngshø̀ nø nvm 2 ciq taq tiqkvt 5 ciq taq tiqkvt, wekvt nø 8 ciq taq tiqkvt, yà shø̀m kvt shø̀ nò lùng nø ang lvjø̀m gvzà vchak rvt nø wedø ang nø hi vbàng tang nø nvmukdvrá taq vzv́lshì nø vgwè tang nø rvgaq mvdv̀m vzv́lshì wa yadø shø̀m kvtkvt wedø vna nò lùng nø Gvray nø jø̀ngjø̀ng ni pà gvwá dá ngò pè í nø nvmukdvrá svng gø rvgaq tø̀m svng gø wedùng taq vl rì shvngbe svng gø zø̀ mò pè, øpkà ngò pè, vmíng vkang vl pè, nvmukdvrá gø rvgaq gø ang jórnònggùn vdùng nø ang vmíng vdùng nø vl we tvtanò kà í rvt nø yadø shø̀m kvt yatot vdùng taq shø̀m kvt wedø vníò we í vdùe wa nø dvdv̀mlv́m vle. Muqlàng dvzv́r wegø nø ang vbàng wur hangshì taq, sorry, wedø dvgv́mshì nø muqlàng nvng wedùng taq vl dv́ngte, rvgaq nvng wedùng taq vl dv́ngte, nvmukdvrá nvng wedùng taq vl dv́ngte svng pán yà ngà nø dvciq lvpat mvrel larel cón dv̀ng wáshì pè ang bø̀ng svng tǿò nø dvgà mòe wa kà í tvtanò dø tiqdvchá ang darì dvgvp yòdá svngrì Gvray bø̀ng taq kèní dvgv́mshì kvt nø muqlàng svng wur hangshì nø dvgv́mshì we laqyà wedø lv́ng yà ngà. Toshø̀n bǿshà dø Gvray ang vdè dvgv́mshì kvt kèní nø Gvray mvdv̀m téréng we vsvng màvl rvt nø ang vdè bø̀ng taq kèní dvgv́mshìe wáshø̀ nò dø tiqdvchá yagø muqlàng dvzv́r nø Gvray bø̀ng taq kèní dvgv́mshì rvt nø toshø̀n bǿshà dø vsvng tiqmaqí dvdá mò dø muqlàng dvzv́r yagø nø Yesu í vdùe wa dvdá mò lùng nø wedø nø í màdú. Pà walv́m wa ni nø Yesu nø kadvgvp gø Gvray bø̀ng taq kèní dvgv́mshì we màvl. Pà v́m wa ni nø ang nø Gvray Gvsvng íe. Gvray ang dvgv́mshì lúng kvt nø ang vdè bø̀ng taq kèní dvgv́mshì we Hibru shvrì kàru 6 tot 13 ciq taq tvtanò dø í dv̀ng wàe. Íwe yà yv́ng ang dvgv́mshì we kà nø ya rvtø̀ nø akvt kèní kukaq chiq alv́m tvrà màvlá mì wa kà nø shànshér svngrì Gvray ang dvpvt shvkse wáshì vkàng Yesu dvpvt shvkse wáshì rvt shvt yà ngà we pvlàcè røtshì kà 6 tot 13 ciq taq angmaq nø shaqmèí vkiq nø shànshér nø dèng we vkàng pèe, nàí rvgaq tø̀mø vl vsvngrì kaq nøngmaq shvwi dvpvt tvlé teq alv́m nø kadvgvp høq kà màngéshaq càlv́m íe ma wa røt kà svng tvnúò we kà íe. Angmaq dvpvt tvlé teq alv́m nø akvt kèní wàlv́m íe, chiq alv́m pvt tot màvlá mì wa nò wedø muqlàng dvzá rì nø Gvrayí tvlé teq alv́m lùng akvt kèní pv̀nglv́m dá nò we tvrà dvtá nò we kà íe wa lùng shá dvzv́re. Wekvt nø 7 ciq røng dakngòe. Muqlàng dvzv́r shvngøt gǿ wà gǿí ang dòdí møtlv́m dá nò lìlá taq Gvrayí ang vshuq kà dvtotshúrì svng dvshv́ng yà ngà dø tiqdvchá ni Gvray ang vmáshaq kà nø wá dvdv́nglv́m íe wàe wa. Muqlàng dvzv́r shvngøt gǿ wà gǿí dòdí møtlv́m dá nò nìlá wa kà nø muqlàng dvzv́r shvngøt gø wa gø í dodi møt nò dvgvp kèní pvnglvm lúng svng tvnuò we kà íe. Yayvng Gvrayí ang vshuq kà tvtot shúrì svng dvshvng yà ngà dø tiq tvcha Gvray ang vmashaq kà nø wa dvdvnglvm íe, wa e wa kà nø Gvray ang vmashaq kà wa dvdvnglvm íe, wa kà Gvray ang vmashaq kà nø pà svng wa ma wa nì nø. Gvray Gvsvngí svngzàcè mvrà kèní shvlotlvm Gvray nø vsvng shvleshì nø, Vkàng Yesu nø svngzàcè shvleshì weí, svngzàcè tvle angshì weí rvgaq tø̀m vsvng kaq chvnglvm gvcvt yalúng nø vmashaq íe. Gvray Gvsvngí kà tvtot shúrì taq kèní tvtan yà ngà kà nø, kà tvtot shúrìí zvn tvtot tot tvtot yà ngà kà nø, Vkàng Yesu svngzàcè shvleshì nø rvgaq tø̀m vsvng tvpvt shì weí chotchvng nø, wedvngí nø rvgaq tø̀m ang shvngø̀mré shvzønglvm, shvngø̀mré nø angò bashà angò mungdv̀n walvm gvcvt yalúng nø darì Gvray Gvsvngí gvcvt yà ngà Tvrà í we, Gvray Gvsvngí shvnima tvta nò dvngte nø vmashaq íe, welúng svng tvnuò kà íe, wa nø mvdø̀ng nø wedø dvdvmshìe. Í we vsvng tiqmaqí yalúng nvng pvnpvn dangòe. Vsvng tiqmaqí Gvrayí nø svngzàcè nø vleshì lúng we sháò ke, pà walvm Gvray Gvsvngí màga mò ma wa, walúng nø Gvray, welúng nø vmashaq íe wa tiqmaqí dvda mò. Vrá tiqmaqí dvda mò we nø màshvla vsvng nø hang vlon mvnshì ke, vsvng shvla nø dvshà mvhøt nø, vsvng màshvlarì nø mvgàm í ke, vsvng shvlarì nø mvshvmhoq dvshàe, walúng nø vmashaq íe, yalúng dvngshø̀ nò we íe, wa nø vsvng tiqmaqí dvda mòe. Í we yayvng Gvray ang vmashaq lúng nø, Gvray ang gvcvt rvgaq tø̀m vsvng mvrà a lì we rvgaq tø̀m vsvng kaq ang vdè í nì chvnglvm, ang vdè ní svngzàcè mvrà tvpvt shì weí chotchvng we tvrà wàlvm, wedvngí ang kaq kvmra we vsvng rì svng nø angò mungdv̀n bashà í dvzv́rlvm gvcvt yalúng svng tvnuò we kà íe. Gvray ang vmashaq kà nø muqlàng dvzv́r shvngøt gø wa gø í dodi møt bø akvt muqlàng yvng kàshaq mvme lúng í shø̀n we nø, rvgaq tø̀m mungdv̀n rì nø nøngmaq Vkàngpè nvng angò Kristu mungdv̀n íá mì nø, dvciq lvpat mvrel larel ang nø koqkvm wáshì lúnge, wa shø̀ nø dø tiqdvchá, rvgaq tø̀m vsvng kaq chotchvng we bv̀nlì wàò dá ngí, a ngí nø vsvng pv̀n í dv́ngte nø angò bashà wà lú ngò dang. Yarì nø Gvray angò vmáshaq gvcvt í yà ngì we. Akvt kèní nø wedø dvtanlv́m í yà mì. Akvt kèní nø vmáshaq lúng dvtanlv́m rvtø̀ tuq ráì, tuq á mì wa shø̀ nø we kà íe. Akvt nø vshvt ciq røng dakngòe. Wekvt muqlàng kèní ngàí tá ngò we kà we lúng í vrá tiqkvt ngà svng tv́ngshì nø nvmuk dvrá nvng vdv̀mpà svng vzv́lshì pè muqlàng dvzv́r ang wur taq vl we vtanshaq kàrú rvdòlcè èlùá mò èvle wa shø̀ nø. Yohan svng muqlàng kèní kà shø̀n daqì gø nø Vkàng Yesu í vdùe. Wekvt nø, nvmuk dvrá nvng vdv̀m pà taq hí vzv́lshì pè í lá ngò we, vtanshaq kàrú rvdòlcè èlùò wa nø dvzv́r Yohan svng tvka mòe wae. Wekvt dvgø siq taq nø wervt ngà nø muqlàng dvzvr gø yv́ng døngv́mà nø karú rvdolcè ngà svng lèzǿng dø vl bǿngà wekvt a ngí ngà svng èlùò nø shvngbe èá mò. Welù ngí nà nunggøp taq nø kwátì dø kí nìgø nà pvwá taq nø kà mé wa èvle wa. Yalùng karú rvdol ang svng zíò nø ang svng v́m dvzá rò lùng nø gvray mùngkà ang svng dvshvng dvzá rò lùng vtó we mvshv́l pvrá íe. Yayv́ng karú tiqmaq taq nø welùng nø v́m bǿà welùng karú rvdol v́m bǿà kvt nø nunggøp taq nø kwátì dø kí kí e wa kà nø gvray svng dvbùshv̀ngkà svng vtó we vsvngrì dvpvt nø dvbù nøtshø̀mlv́m mvshǿl í we dvta nò we kà íe. Í we gvray mùngkà svng shvngóshì rìí vrèlv́m gø lón vdu we mvshv́l pvrá nø kà lùng íe wa nung vdùng v́m bǿà kvt pvwá taq nø kà mì lùng íe wa shø̀ nò we í vdùe wa nø vsvng mvmeí dvda mòe. Í we yayv́ng í we ang lvjøm vrá tiq lùng nø dvbùshv̀ngkà svng vtórì dvpvt nø nunggøp taq kwátì dø kípa dø í lùng nø gvray mùngkà taq svng vtórì dvpvt nø dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m gvray kàngé lùng taq kìní lotshìlv́m í we mvshv́l pvrá dvta nò we í vdùe. Vrá gvray mùngkà svng màtórì dvpvt nø gvray kàngé lùng vhǿmlv́m í we tvrà nø pvwá dùng taq kà lùngí dvta nò we mvshv́l pvrá í vdùe wa nø svng mvmeí dvda mòe. Í we yayv́ng dvgá pv̀n kà taq nø pvwá dùngø wedø v́m bǿngà kvt nø mvsatne wa tiqmaqí wedø lengòe. Kíe o kae wa tiqmaqí lengòe. Wedø mvsat nìgø kà nìgø màshvlálap svng tvnúò we kà í rvt nø toshø̀n bǿngà dø ang lvjø̀m tiq nø gvray mùngkà vtórì dvpvt nø dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m í we chotchv́ng we lónlv́m í we dvta nò kà íe. Mø̀í nìnø gvray mùngkà svng vtóì rvt nø mvkv́m mvsvng rìí vrè we vrè we vhǿm vdu rvt nø lùng nø kà we í mvshv́l pvrá wàò we gø í vdùe. Vrá vní lvjø̀m ang vní pv̀n wa pv̀n nø gvray mùngkà vtórì dvpvt nø dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m chotchv́ng we lónlv́m í ke gvray mùngkà svng màtórì dvpvt nø kàngélv́m lùng í we nø mvsat we mø̀í nø kà lùng í wedø dvta nò lùng í vdùe wa nø dvdvmshìe. Akvt nø 10 ciq, muqlàng dvzv́r gǿ wúr kèní kàrú rvdòlcè ngàí lùngò nø v́m bǿngà kvt ngà nònggøp taq nø kwátì dø kíe. Í we nvk bǿngà chàng ngà pvwá taq kà mì wa kà nø toshø̀n bǿshà dø tiqdvchá vsvng tiqmaqí nø kà mì wa kà nø mvsat ná mì wa lengòe. Í we mvsat nìgø kà nìgø ang lvjø̀m nø wedø mvgvmlap dvshàlv́mlap svng dvnuò we kà íe. Í we lv̀ngdøm ciq røì 11 ciq, wekvt angí ngà svng nà nø bashà rì vsvng dvcì rì kà angpv̀n nvng koqkv́m rì svng dvnuò we kà shvní dvtot ràe. Èvle wa yayv́ng vsvng vbì pv̀n shø̀ nòe. Bashà rì vsvng dvcì rì kà angpv̀n rì koqkv́m rì vsvng dvnuò we kà dvtot ràe wa kà nø vsvng rvgaq tø̀mø vl we vsvng pv̀n vrv̀m dvshà vsvng kaq ínìgø mvhøt vsvng kaq ínìgø we mvdv̀mø nø vsvng dvcì vrv̀m shamòng shanaq shamvshé vwállv́m màvl dø vsvng angpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ng kà dvshvnglv́m kà dvtotlv́m dvzvr Yohan svng tvkvm yàngà lúng nø dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m, gvrayí kàngé lúng tvtanlv́m, mvkvm kèní nø kàngélv́m, kvm kèní nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m tvrà tvtanlv́m dvpvt í we yàyv̀ng tvtanò. Wervt nø toshøn bøsha dø muqlàng dvzvr yàgø yàgangshaq lvngò we kàrú rvdol nø dvzøk shvngøt lúngí tip vdipshaq kàrú rvdol nvng màbung. Ya dvzvr Yohan svng vm dvzvr yàngà we kàrú rvdolcè, muqlàng dvzvr í vgangshaq lvngò we kàrú rvdolcè yalúng nø dvbùshv̀ngkà, gvray mungkà, munggang vsvng tvng tvshvnglv́m dvpvt í we yàyv̀ng tvtanòe. Wervt nø Yohaní wedø amò lúng nø, gvrayí dvbùshv̀ngkà tvshvnglv́m, gvray mungkà tvshvnglv́m, dvzvr robvnlì svng vtó we mvshvl pvrà íe. Wekvt nø vm bøà kvt pvwa dùng nø kà mì mø̀íní mvsatnamì lúng nø toshøn bøsha dø ang lvjøm vní lúng í vdùe. Tiq nø gvray mungkà svng vtó rì dvpvt nø dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m chotchvng we lónlv́m chotchvng tvrà í nø, vrá chotchvng tvrà í mvdv̀m vrá mvnoq mvkvmshì rì kà mì dvng rvt Yesu svng kà mì dvng tvt vrè tvkì we vhøm vdùlv́m dvng nø kà lúng mvsat lúngí tvtanòe. Dèní høqshaq Muslim rìí nø Kristu rvsvng se rì svng vrèò nø wedø shatnò we tvkìò we gvzà vle. Yadø Kristu rvsvng se rìí gvray vkàng Yesu svng vtóì nø dvbùshv̀ngkà vtóì rvt nø, Muslim vsvng rìí Islam bada noqshì rìí rvsvng se rì svng vrèò we gvzà vle. Yalúng svng gø tvnuò we í vdùe. Wervt nø dvbùshv̀ngkà yalúng nø, kàrú rvdol í nø, kàrú rvdol amò lúng nø dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m vkàng Yesuí dèkvm rashà lúng svng vtóì we mvshvl pvrà íe. Welúng vtóì kvt kèní nø tvshalv́m gø vl lúnge. Í nø, ínìgø, gvray mungkà svng màtó rì dvpvt nø tvshalv́m, gvray mungkà svng vtó rì dvpvt nø nøtshø̀mlv́m dvbùlv́m dvciq lvpat gønshaq tvtot lónlv́m tvrà í rvt nø, nàí nø vsvng pv̀n yabí pv̀n vsvng svng nàbá sharì, kà ang pv̀n rì, kokvm rì shvngbe svng, kà ang pv̀n shø̀n rì shvngbe svng, kà tvtot ràe wa nø èvle wa nø, gvrayí vkàng Yesuí tvkamò kà íe. Wervt nø dèní høq svn bø shì bøsha we mvshøl nø dvbùshv̀ngkà gvrayò ang gvsvt nø dvciq lvpat gønshaq kvm vsvng rì shvngbe kaq svng dvciq lvpat gønshaq zílv́m mvkvm rì svng nø kàngélv́m gvray kà í we, dvshvnglv́m dvzvr Yohan svng dvkvm yàngà, wedø kàrú rvdol amò weí, gvray mungkà kà tvtotlv́m, kà tvtotlv́m wa kà nø gvray mungkà tvshvnglv́m wa kà íe. Gvray mungkà tvshvngò dvgvp mv vrè we, gvray mungkà dèshvngò dvgvp nø vrè we gø vl ràe. Ínìgø tønshìlv́m gvray gvsvngí tvkvm yàngà kà íe. Wervt nø dvzvr Yohaní gvray tvkvm kà svng vtó nø kàrú rvdol se vm yàngà padø nøngmaq í gø gvray ang tvkvm kà svng shànshér kàrú taq tvtanò we gvray tvkvm kà svng vtóì nø wedø kà mvkamì kvt kèní nø dvbùlv́m dvciq lvpat gønshaq lónlv́m íe. Vrè rá lúngí nøngmaq shí vduv́m nìgø lv̀ngdø̀m nø dvbùlv́m dvciq lvpat nøtshø̀mlv́m, gvray nvng tiqdø, dvciq lvpat mungdv̀n taq dvciq lvpat sonshìlv́m, dvbùlv́m shv̀ngkà íe. Ya 10 tot taq tvtanò we mvshøl mvdø̀ng nø yalùng íe. Wervt nø dèní nø yayv́ng kèní nárì rá zv̀n dvtot mèpvng rá dvtot lv́m laqì shvngbe svng pà mvràe.